نوں من دستبندی کناں گوں خواب گروندا، تو کہ زند ءِ درورے، اپورزم بلوچی ءِ او دگہ بازیں کتابانی نبشتہ کار، کراچی یونیورسٹی ءِ بلوچی ءِ استاد بانک زاہدہ رئیس راجی ءَ گوں دستبندی کناں کہ بہ وارث قادر ءِ شعری دپتر ءِ سرا وتی ہیالاں درانگاز بکاں۔ بانک زاہدہ رئیس راجی۔ سلام و دروت و درہباتی پہ دیوان ءِ کارمستراں و رژن لبزانکی دیوان ءِ مستراں کہ آیاں اے دیوان برجم داشتگ و اے دوئیں کتابانی دیمدراہی کتگ۔ من گروکیں ہیال ءِ شاعر ءَ مرادبادی دیاں آئی ءِ نوکیں کتاب ءِ چاپ ءَ۔ اے منی گوشتانک ءِ سرحال ایں، دو گپ ءُ گروکیں ہیال ءِ شاعر ءَ۔ شاعری لبزانک ءِ ہما نازرکیں تہر و بار ایں کہ ستر کسے ایشی ءِ ازمی لوٹ و گزراں بودناک و زانتکار بہ بی۔ اگاں آئی ءَ شعر گوشی ءِ ابرمی تب گون نیست، بزاں آئی ءِ پربستگیں شعراں ستر شریں گال مان بہ بی، معناداریں چہر و شبین و تلمیحات و تمثیل مان بہ بنت، شاعری ءِ جند آئی ءَ نمیرینیت۔ دومی نیمگ ءَ ما چو ہم گندیں کہ بازیں وہد ءَ شعر ساچی ءِ لوٹ و گزر سرگوز کنگ بہ بنت، بلے شعر ءِ جند ءَ ہم انچو توان مان بیت کہ وتی وانوک و اشکنوک ءَ چہ وتا تچگ ءَ نئیلیت و مجبور کنت کہ آئی ءَ بڈ ءَ بندان بہ کنت و دیما بران بہ کنت۔ پمشکا کواسانی گوشگ ایں کہ شعر گوشی ءِ دگہ کشکیں و شعر زانتی دگہ۔ بلے ہر دوئیناں یک دومی ءِ زلورت کپی، اے گپ لبزانک ءِ جند ءِ لوٹ انت۔ ہر دو زمانگ ءَ نوکیں شاعر کوہنیں شاعرانی گیگان ءَ گراں۔ بزاں ہر پیما کوہنیں ءَ گوشتگ، نوکیں چہ آئی ءَ اثر زوران و وتی شعراں ٹہینان کنت یا پلگاران کنت، پمشکا ہمک دور ءِ شاعر ءِ بنداتی شاعری ءِ وانگ ءَ تچک ءَ سما کپیت کہ شعر ساچوک ءِ تہنا نہ مٹ بوتگ، دگہ ہیال و درشانداب پیسر ءِ یا ہما دور ءِ دگہ شاعرے ءِ۔ اے جاورانی توکا سرپدیں شاعر دربرگ ءِ جہد ءَ کناں و گیگان گرگ ءَ رند ہم وتی شعراں دوبر پرریچان کناں، چکاسان کناں و پہ وتی شعر ساچی ءَ نوکیں راہے در جنان کناں۔ بزاں وہد ءِ ہمراہی ءَ ہمے نوکیں شاعر وتی شعر ساچی ءِ سرا ہمینچو گیشتر وہد دنت یا شعر کرافٹنگ ءِ سرا کار کنت، آ وتی شعری تب و میل ءَ جولانکی، شاہگانی، نوکیت و زیبائی یے ودی کنت کہ چریشی ءَ آ جتائیں شعرانی پربندگ بنا کنت۔ وارث قادر ءِ شعری دپتر ءِ سرا تچک ءَ گپ جنگ ءَ پیسر من ءَ پیش بندی ءِ زلورت پمشکا کپت کہ ادا دو چیزانی نیمگ ءَ وانوک و اشکنوک ءَ وتی دلگوش گور کنگ لوٹیت۔ اولی اش انت کہ اے وارث قادر ءِ چنتمی شعری دپتر انت کہ چاپ بوتگ۔ دومی جست اش انت کہ وارث قادر ءِ شاعری چہ اے کتابی دروشم ءَ آہگ ءَ پیسر باریں تاک ماہتاکاں چاپ و شنگ بوتگ؟ نوکیں زمانگ ءِ لوٹ و گزرانی حساب ءَ چاگردی رسانکدرانی سرا بلوچی ءِ وانوکانی دیما اتکگ؟ اگاں ہئو، گڑا کدی چش بوتگ کہ سنگینیں وانوکاں آئی ءِ شعرانی سرا الکاپیں چمشانکے داتگ؟ اگاں ہئو، گڑا وارث قادر ءَ وتی ہمے شعرانی سرا دوبر کار کتگ یا اناں؟ منی جند ءَ وارث قادر ہچبر نہ ونتگ، پمشکا ما آئی ءَ یک نوک باہندے سرپد بیتاں، بلے کتاب ءِ توکا داتگیں سے چار ندکارانی پیشدانکانی چارگ ءُ وانگ ءَ ءُ آئی ءِ جند ءِ نبشتانک ءِ وانگ ءَ سما کپی کہ وارث قادر ءِ کتاب اولی ایں، بلے آئی ءِ شعر گوشی ءِ گامگیج اولی یا نوک نہ ایں۔ آ چہ 2003 ءَ یکشل ءَ نبشتہ کنان ایں۔ اے حساب ءَ من گوشاں کہ اگاں اے کتاب 10، 12 سال پیسرتر چاپ ءُ شنگ بوتیں، اے شاعری ءَ وتا زوت جاہے ءَ رسینتگ ات، پرچا کہ 10، 12 سال پیسر ءَ لس وانوکانی گورا کوہنیں شعر ءِ ربیت ءِ تب ءِ دارگ گیشتر بوتگ یا شعر زانتی ءِ کچ ءُ کساس کنگ ءِ زانت کمے کمتر بوتگ۔ پمشکا شعر ءِ تہا رد ءُ پیشرد ءِ مٹ ءُ بدل ہم مزنیں بستارے رستگ و کسانیں کسانیں اوزان یا سنگ و پارسنگ ءِ نزوری سرگوز کنگ ءِ ربیت ہم بوتگ۔ بلے نوں کہ ما 2024 ءَ اوشتاتگ ایں، بلوچی شعری لبزانک ءِ سرا بازیں علمی و زانشی کارے چاپ و شنگ بوتگ و وانوکانی شعر پہمی ءَ ہم دیمروی کتگ۔ پمشکا وہدے چوشیں وانوکے وارث قادر ءَ وانی، آ اے نہ چاری کہ آئی ءِ اولی کتابے و اولی کتاب ءِ بازیں ردی سرگوز کنگ بنت۔ پدا آ اے ہم نہ چاری کہ وارث قادر ءِ شعری سپر ءَ ستر 20 سال گوازینتگ، بلے آ انگت ءَ 10، 12 سال پشت ءِ تب ءَ دارگ ءَ انت و مارا اے کتاب ہمے حساب ءَ وانگ و تپاسگ لوٹیت۔ کتاب ءِ سرنام گروکیں ہیال کہ وارث قادر ءِ جند ءِ شعر ءِ اولی بند ءِ اولی ٹکریں و آ شعر اے رنگ ءَ انت: گروکیں ہیالے سفر کن دمان ءَ، گروکیں ہیالے سفر کن دمان ءَ، دلان ءَ تہاریں اثر کن دمان ءَ۔ اے شعر ءِ تہا زیبائی و زیمر ہر دوئیں مان، بلے ہمے دستونک ءَ وہدے دومی شعر ءَ دیما کنے، پدر بیتیں کہ آئی ءِ اولی بند چہ سنگ ءَ کپتگ و کسانیں سرینگ پرینگے آئی ءِ سنگ بروبر بیتگ ءَ۔ اے گپ من ادا پمشکا نشان کتگ کہ کتاب ءَ بازیں شعرے انچیں کہ آہانی سرا اگاں کمکے وہد گیشتر دئیگ بوتیں، آ چد و شرتر بوتگ اتاں۔ بلے اگاں چوشیں شعر سرگوز کنگ بہ باں، پدا ہم اے کتاب ءَ بازیں انچیں شعر مان کہ شاعری ءِ شعری بودشت ءَ پیش داراں۔ برف چہرگ و ماہ شبین، برف چہرگ و ماہ شبین، بیا ہلک ءِ کاڑانی گچین۔ اومان کتگ دیوانگ ءَ، دردے بدے ٹپے کدین۔ چیئے ترا ہاک ءِ ہدا، چیئے ترا ہاک ءِ ہدا، گپے بجن لنٹے سرین۔ من کہ چرے ہلک ءَ رواں، ارساں مرے جیگاں ممین۔ وارث قادر ءِ گورا دستونکی شاعری چہ آزاد لچہ ءَ گیشتر انت۔ آئی ءَ پابند لچہ ہم نبشتہ کتہ و ایشی ءِ سوب ہمے گندگ ءَ کئے کہ دستونک آئی ءَ چہ لچہ ءَ دوستر بیت۔ دستونک ءِ توکا دراجیں بحر و سرجمیں کتاب ءَ دست نہ کپت، بلے میانی و کسانیں بحرانی سرا گیشتر شعر پربندگ بوتگ انت۔ جیگا مسند ہیراں شموش، جیگا مسند ہیراں شموش، درد و غم ءِ زہیراں شموش۔ بیا انشپی نیادے کنیں، دودانی زنجیراں شموش۔ مہر ءِ گلیں بیا کاپرا، مہر ءِ گلیں بیا کاپرا، لوٹانی بادگیراں شموش۔ مہر و بے مہری، غم و اندوہ، وش و سکی، وپا و بے وپائی، گیرارگ و شموشگ، واب و آگاہی، تہاری و رژنائی یا دگہ بازیں انچیں سرحال کہ انسانی مارشت ءِ سرا ساحیل باں، ہمک کوہن و نوکیں شاعر ءِ گورا الم ءَ دست کپیت۔ بلے اے شاعر ءِ سنچ و بودناکی ءِ سرا انت کہ آ اے سرحالانی سربری پہنات ءَ دلگوش دنت، اگاں ناں جولانکی ءَ ایر کپیت و نوکیں مانا و بزانت ءِ درجنگ ءِ جہد ءَ کنت۔ مجموعی حساب ءَ اگاں من بچاراں، وارث قادر ءِ گورا اے دوئیں رنگ یک وڑا گندگ ءَ کایاں۔ اولی درور چوشیں: زندگی پیتکیں کتابے کتیں، زندگی پیتکیں کتابے کتیں، نبشتہ دردانی بابے کتیں۔ مہر و وپاہانی نیل بومی زرے، دل زہیرانی تیابے کتیں۔ بلے نی دومی درور ءَ بچارے، لبز شعر ءِ سنگرا کیتیں۔ لبز شعر ءِ سنگرا کیتیں، کیت قندیل ءِ درورا کیتیں۔ من دل ءِ راہ ءَ رہ کتگ رژنا، الما روچے مئے درا کیتیں۔ گروکیں ہیال ءِ شعرانی توکا بازیں تلمیحاتے ہم کارمرزگ بوتگ، بلے نوک رنگی کمتر دست کپی۔ و من ایشی ءِ سوب ہمے زانگ ءَ آں کہ وارث قادر ءَ وتی شاعری ءَ باز وہد نہ داتگ۔ بلے امیت کشاں کہ دیمترا آ اے نیمگا الما دلگوش دنت و وتی شعر گشی ءَ آپسرے ءَ رسینگ ءِ جہد ءَ کنت۔ گوں دلگوشی ءَ گوشتانک ءِ گوشدارگ ءِ منتواراں۔ سلامت بات۔ ہسٹری میکر بلوچی۔ مئے چینل ءَ لائک، شیئر، سبسکرائب بکن ات۔